Moinsen, ji Leichtmatrosen. Moinsen, ji Leichtmatrosen. Moinsen, ji Leichtmatrosen. Moinsen, moinsen, ji Leichtmatrosen. Moinsen, ji Leichtmatrosen. Dat is mien 1000-Abonnenten-Special. Un nu natürlich noch mal op Platt. Dat is mien 1000-Abonnenten-Special. Ja, wenn ich jetzt sage, das ist mein erstes Video auf YouTube, dann ist es gelogen. Ich hatte vorher noch einen anderen Channel. Richtig erstunken und erlogen. Ja, so hat alles angefangen. Dann schreibt mir das bitte in die Kommentare, damit ich mich nicht so alleine fühle. What? Vör een Johr heff ik mien eerste Video op Plattdüütsch hoochladen. Moinsen, ik bün weer Miss Lawl Hey. Das war Plattdeutsch. Keine Sorge, das wird kein langweiliges Lernvideo, also sag ich euch jetzt schon mal: Dranbleiben und aufpassen. Ich hätte echt nie damit gerechnet, dass das so gut ankommt. Und jetzt denke ich, manchmal muss man sich einfach trauen. Villicht nich mit Absicht. Villicht is de eenfach mit di mitkamen. Un dat is all okay, denn wo immer du büst, sall de Maand ja ok schienen, dormit dat nich so düüster is. Sogor de Band Tonbandgerät hett mien Musikvideo sehn. Woher ik dat weet? Dat is heel eenfach to erklären. Ik hebb eenfach fraagt. Nu fraagt ji jo bestimmt: Wo, du hest eenfach fraagt? As ik in Sömmer bi Pumpwerk Festival in Wilhelmshaven was, dor hebb ik Tonbandgerät truffen, also neet de hele Band, sondern de Sänger. Un dor hebb ik eenfach mal fraagt, of de mien Video överhaupt sehn hebben. Un ja, de hebben de sehn un de funnen de heel goot. In September was ik Böskupperin van de Septembermaand is Plattdüütschmaand un dor gung richtig rund. Mien Naam is Miss Lawl Hey. Dat steiht för Lachen, anners worrt langwielig. Bei dem Rheiderländer Platt ist es ja immer so, als würde man auf eine Katze treten, die immer Miau macht, also auf eine komische Katze. Wen fraagst du, du blöd Fent? Zack, un dor bün ik weer. Büst du mall? Vor kurzem war ich zu Gast bei Hallo Niedersachsen, Hallo Niedersachsen op Platt, und sogar im Radio war ich, zum Beispiel bei Radio Ostfriesland und Radio Nordseewelle. Ik kann dat gor neet alles löven, wat in Moment passeert. Wenn mi een of anner fragen dee: Ja, Nele, welches Jahr war denn dein Jahr? Dann würd ich sagen 2015, weil genau die Dinge geschehen sind, die ich mir sonst nur erträumt hab. Und ja, ich rede nicht nur von YouTube.